Ole dadinggu, takala da ate bata patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wewewa. Toma da tarenge po ne lina Mori da Morombe Yesu Kristu, meda kata badengi patulu pagata, awali na Ngau Matua kata peningga sabaya da. Meda kata sambaya. O Ala Ama ma ane na sorga dana. Mori ma Morombe Yesu Kristu. O malangi takau o Ama, ne manowaramu na mataluki tilu tole kama. Dia na ne bawae koma, mama podange ne manowaramu, mama podange ne berkatamu. Nda oro pawisi ki mawe, nda oro pande ki mawe. Taka oro manowaramu we, o Ama. Ne mama pakakue ne kolongo tole kama. Ne lii manowaramu, nyawe reo ma. Nyawe pareka dekera ma. O Ama ne bina nee nggai kama rengena we, mono kama tadana lii manowara na nugu limamu. Ina ko yako mama pawisi, yama mendra tewai. Kama pandege, mono kama reka dekera ge mama pakakue tilu tole kama. Lima ge tabaya ma o Ama, ua opi madi ngara kuana sala boka lama, oro ngara na Ana Manemu, Morombe Yesu Kristu, cakulisu tagu kau kama, ama sabaya. Amin. Ole dadinggu, lina Mori da parengeda ne lodo, tadeke wai ge wali buku renungan Wasiat ne katowana we lungguina we: Ndura Kambipita. Tadeke wai ge wali na 1 Tesalonika kawuku 5, mata 1, dukini na mata 11. Takana patanda da, pakananu da ne lodo, na mata 11. Lungguina we lina Mori da: Nyawe kapayawekina pawesi, mono kapakede wekina, a inana pania mema we papawilimu. Ole dadinggu, pamanowarna Mori da Morombe Yesu Kristu, ndura kambipita ato ndura nda mandoi, na mapande na mokaie na ia ata, bana paweda wekina bana ndura. Mono nda na mandoi ki, nangka kataka bana. Ne ndura katataka ato kambipita na sele pengue. Nda na ndua kie bana dadi koe, tengara ne nda ngindi motora ato oto. Na lua na ata anggonggola lapata amate dengange, oro na bana ndura kambipita tengara ne na angindi motora ato oto. Na lua na ata nda na pangeda kinge apa amarawi. Ne bana paruka na ngindi oto tengara ndura da matana. Oro baina pengue ne amarawi, bana lua na ata anggonggola oro ndura mata, nyawe kawae ndi tanda, padou ngau tundu, patai da ata pareta, nee upulara. Gai nanggu kana ndura tundu na ata andura matana, angindi motora ato oto, lou kajaki na ata akako maro. Ole dadinggu pamanowarna Mori da Morombe Yesu Kristu. Libia na Miori na panunganda, na palolonda, tuba rapa maina lodo na Miori. Ne bana pakamaika nda Miori, nda papandeki we papira rapa ba ami we. Na rapa ato lodo bana maiya Miori, na panggaina ata kedu amai waina kapota dana, ato nggede. Ne ba ana nda Miori, ane bana mangewala dana ba deku kunge, na tuba we bata wola mono bata matarange ne ndura kambipita, ato ba ndura tundu, tilu tole kanda, ba ata apa ate waya. Kanda ne kanda andura pawata wekina, tilu parawi adiraka bokala. Akapotanda papangedanda, papanggaina lakawa ane na kapota dana. Ne ba ana nda Miori, ane bana mangewala dana. Kata toleka wandra, ainana bane'endra lodo kaka dana. Kana mapandre we, pana mori pa papangeda. Mono paya weki tetakana tilu toleka pa ata apatewayi andra. Ainana papanungana pa ama Paulusa. Kana mori pa papangedamu, mono atewayimu. Kanumbu ole perangge, katonda ole ngepinge. Ne atewayi mono manowara. Mono kapatondawayi ge matamu. Ne pakambu ate toleka sow manumara na mata kapondon. Ole dadi nggu, meya konda kata kede, wola wali nduranda. Mono toleka amatarangge pata toleka ata apatewayi mbarana Miori. Lolo we li'i panangona Miori Moro Yesu. Matarangge pata tolekamu, mono kaenganyangge bau sambayaw. Gaina nggu kanda warakakana, mono kanda ngogolakana, tilu panunganggo we atewayimu. Na ndewamu na mbenggi andua, taka pata pandomana atapia, nyawe andake. Matiusa, kawuku a 26, mata aka 41. Kedewu, wolawu, wali padodutuna, bokongutuna. Kedewu wali ne bo maula, bo talarangge ne li'ina Miori, mono kedewu wali pata toleka adiraka abokala. Kedewu, wolawu mono matarangge pata tolekamu, ba ata apadeku apawayu mbarana Karitu. Ba ata amangewalawu. Mono kanda toleka domokana tilu parawi kapota dana, ne parawi abokal. Amin. Media kata sambaya. Ama ma anena sorga dana. Pamalangi langon takaw, o Ama. Matandra mono marenge manggo li'i manowaramu abanunga mangga. Gaina nggu ne mapakaku ene toleka ma ba ata apatewayi ama. Kamawola ama, kamakede ama, wali na ngarakuana parawi ma abokala adiraka. Gaina nggu kamamatarangge pata toleka ma. Mono kaenganyangge ba masambaya wama. Ba mamadingi tulu pagata awali na mbaramu. O Ama, ne li'i manowaramu, tane ko ma ate dana ma, iya mbuata, iya mbuata. Ga'i kama pawisi ama, ba mareka dekerangge, ba mapakaku ene ina tilu toleka ma. O Ama, uwa opi madi ngarakuana sala bokala ma. Oro ngarana anamanimu, Moro Yesu Kristu, ba ma pendenga sambaya ma. Amin. Ole dadi nggu, duka kina li'i na Mori da parengenda ne lodo. Da bulakangge like we, subscribe we. Mono ba paratungge mbara ole dadi da wadeka. Ne bata paratungge mbara ole dadi da wadeka ole kai bana, bata talarangge ne li'i manowara na Mori da. Maringina.